Nê tâm mai nê di lông, yŏng ma lĕ ăp bu kăl tơ ri. He mâu gao jêng tâm mai. Tâm mai nê David Ƀon Lan. Lŏ ăt Kôranh Brah. Lah geh Facebook nê tŭ ŭch kuăl. Geh ma u sa kan păng ôh jŭm dơ đŏng. Phải tham mà con. Phải tham. Mâu năn đŏng. Geh service đŏng yôk. Nê ăp ka kan kơ nê. Ri păng ri, geh păng ăt dơ, phải tham. Ai tŭ jŭm kơ nê, dơ, kŏ phôn păng mâu năn ri. Yơlah mâu geh nau, he, aƀaơ lĕ. Rĭng lĕ ntil yơlah mâu geh jêr ôh jêh. Kơt đôi kon sa, he gŭ bri aơ bri ri. Păng geh dơi, he kết nối đi. Ngơi bri bar ƀơ Israel. Aƀaơ he nê bu sơm. Pă tah brem bri tah mâu bri hơ ôh kơm bri.